Kaselehlie maing ko, souwas mwahu, kalahngankihong Kauno Koht pwehki rahnwet e pil ketin mweidehng, pwe kitail en pil kak pwurehng patopene de pil ehupene mwohn silangin Kauno Koht, pwehki mie sapwellime pilahn oh koasoandi ong emenemen kitail. Eri ni menseng wet, oh iden ni souwas wet, I pil men wia ei kapingkalahngan mehlel ong koaruhsien tohn nan group wet, kaselehlie maing Daphne, Troy, kaselehlie maing ko. Koaros me pil iang patopatohda, me pil patopatohda de ketiketda pohn online kan, kaselehlie Leonard, Meilin, Yona, kaselel kumwail. Kapingkihong Kauno Koht pwehki rahnwet e pil ketin mweidehng kolehng kitail lesingek en mour. Kahrehiong atail pil kak konehdi ehu rahn kapai de rahn kapw me pein ih ketin koasoanehong kitail nan marain kapw rahnwet. I kapingki pwehki ansou mwahu me pil mweimweida, kitail en kak ehukipene lesen ieu. Nan marain kapw rahnwet lesen ieu me kohda pwe kitail en ehukipene. I kamehlele me sang ei rahn teio kohdo kitail rongorongpene koasoipen lesen wet. Oh pwehki, I pil kapingkihong mehlel Kauno Koht, kalahnganki ong leader kan nan group wet mehlel Sister Jackie, kalahngan pwehki soahng koaruhsien ia edeno dahme Kauno Koht tapihadahr oh wiewiahier mehlel through social media, de mehlel ong dipwisoun wai pwukat, kalahngan en Kauno Koht pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak me pil elehiong kitail atail pil kak popohsa sapwellimen Kauno mahsen en encourage mour kan, pil ia edeno ni ansowohte win souls ong nan sapwellimen Kauno wehi. Eri atail lesen ieu me koasoandi men kasukuhl rahnwet, me oaralapi koasoia repent and believe. Lokaiahn Pohnpeio kitail kin koasoia koluhla oh weliakapwala oh kamehlele. Koluhla, weliakapwala oh kamehlele. Eri mwohn atail pahn doulahng nan ia edeno lesen wet, a I pil men wia ei kapingkalahngan ong koaros me pil iang patehng, me doudouda, me pil ni ansowohte pil pahn douda. Kauno Koht en ministerehng mohngiong koaruhsien, oh pil ni ansowohte pwehki inowen Koht oh mahsen en Koht, a Kauno Koht pahn ketin doahke de sair ehuehu mohngiong, transform mour koaruhsien, pwehki kitail wehwehki me atail ansou mwotomwotalahr. Eri maing ko, I anahnehte sapwellimomwi kapakap mehlel riei souleng kan, kitail kapakap, keieu kesempwal kitail koaruhsien kitail kapakap, pwehki imwintihtio uhdahn mihmi nan ei lingeringer pwon. Me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Revelation de pwuken Kaudiahl 12:12, me tepel inenen lingeringer, pwehki e ese, e wehwehki me ansou mwotomwotalahr. Amen. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en kohdo mwohn silangin Kauno Koht, sohte lipilipil wasa me kitail mihmi ie. Kitail en uhkihda mwaren Kauno Koht, nan sohte lipilipil condition de irair da me ke mihmi loale, udahte kohdohng Kauno Koht, pwehki nin duwen atail wia serien Koht, serien sohso men, a kitail en kohdo mwohn silangin Koht, pwe mie sapwellimen Kauno Koht koasoandiong kitail nan marain kapw rahnwet. So Kauno wadahr ngehi tukulele, pwe dene se pahn koul mwohn atail pahn doula, ngehi oh ia edeno, riei mwonahr. Dene se pahn koul, kitail en ehupene oh koul rahnwet ahpw pwehki Ngehnen Koht me kitail en mwekimwekidki, pwehki Kauno Koht me ketin, kitail en led by the Holy Spirit but not by program. Eri kitail en weidki Ngehnen Koht, dahme Kauno Koht koasoanehiong kitail de mweidehng kitail, kitail en ia edeno idawehn, a pwehki Ngehnen Koht e ketin mwoledier oh mwekimwekidehr, a kitail sohte pahn koul, kitail pahn doulahr nan dahme Kauno Koht koasoanehiong kitail nan marain kapw rahnwet pwehki mie sapwellime pilahn. Kitail open oh kitail kapakap. Siohwa Koht, sohpeidi kalahngan se kapinga mwaromwi nan kuloak wet. Kapingkihong komwi reken kapai. Kapingki pwehki omw wia Koht manaman, Koht sarawi, Koht ileile. Koht emen me ketin mwoaledier nan kaping en sapwellimomwi kan. Siohwa Koht lapalap, se patohdo mwohn silangihr ni eimah nin duwen omw mahsanih nan pwuken Ipru. Sen kohdo ni eimah, maing Koht, ni mwoalen wahu. Ih me kahrehda Sahm, nin duwen at wia serien Koht, nin duwen at wia heir of the kingdom, nin duwen at wia serien sohsohki, se patohdo mwohn silangihr pohn sapwellimomwi ketidi, pohn sapwellimomwi presence, pohn sapwellimomwi Ngehn Sarawi me ketin mwoaledier wasa kiset. Nin duwen omw mahsanih me limomwi sohte mwotomwot en reach out, limomwi sohte mwotomwot en lel wasa koaruhsie pwehki mwaromwi ei omnipresent God. Koht emen me ketin ket wasa koaruhsie, Jehovah Shammah. Koht emen me kin ketin ket wasa koaruhsie. Siohwa Koht, se pohn sapwellimomwi presence, se pohn sapwellimomwi ketidi, nin duwen omw ketin mahsaniher nan sapwellimomwi inou. Holy Spirit, Ngehn Sarawi, se welcome komwi. Komw ketin doadoahk, se welcome sapwellimomwi presence, se welcome kisiniei en Ngehn Sarawi me wie lululehr. Se kalahngankihong komwi, Lord, mehlel the fire of the Holy Ghost. Siohwa Koht, se kalahngankihong komwi mehlel, oh Lord, oh kalahngan en komwi Sises. Se kapinga ihr, oh kalahngankihong komwi, Lord, kupwuromwi en pweida doahke mour kan, maing Koht, oh me duhpeng kan aude. Komw inoukihda, maing Sahm, me komw pahn ketin aude me duhpengkin komwi, oh me pai irail kan me duhpengki. Siohwa Koht, komw ketin inoukihda, Lord, that you will fill them. Lord, komwi me wia pihl en komour, komwi me wia pilawahn komour, maing Koht. Irail kan me pahn nim pihl wet sohte pahn pwurehng men nim pilda. Irail kan me pahn kang pilawa wet, re sohte pahn pwurehng men mwengehda. Pwehki komwi Koht emen Sahm, me sapwellimomwi inou ketin duduwehte rahn wet, aio, lakapw pil pahn kohkohlahte. Siohwa Koht, se pohnese me mwaromwi iei El Shaddai, komwi Koht emen Sahm, mehlel mwaromwi, maing Koht, kalahngan, the author and the finisher. Siohwa Koht, se pohnese me komwi kelehpw, maing Koht, me wia Alpha and the Omega. Siohwa Koht, Rabba Seki Alama Sita. Oh kalahngan en komwi Sises, Ngehn Sarawi. Oh Ialan Sata Karama Sita Labayanda. Oh kalahngan, kalahngan en komwi. Oh, touch every life, oh God. Oh, minister, oh God. Oh, ni manaman en mwaren Sises, ni manaman en mwaren Sises, kupwuromwi en doadoahk nan ehuehu mour. Irail kan me doudouda, irail koaruhsie me wie doudouda pohn lain, irail koaros me pil pahn douda, ni manaman en mwaren Sises. Oh, I kaus ngehnen religion in the name of Jesus. I bind that spirit in Jesus' name. Let the blood of Jesus bleed over all the souls. Mour koaros me doudouda, mour koaros me pahn kilang, Lord, mour koaros me pahn rong sapwellimomwi mahsen, ni manaman en mwaren Sises, reach out your hand, Lord, and touch their hearts, heal their minds, heal their hearts, Lord. Irail kan me broken, maing Koht, kalahngan. You are the healer of the broken lives, Lord. Komwi Koht en restore, Koht emen me kin kamwahwihala, Koht emen me kin kapwurehdo mour, Koht emen Sahm me poakohng, maing Koht, sapwellimomwi kan. Siohwa Koht, sohpeidi kalahngan, se kapinga mwaromwi. Oh se kapingki, Lord, Ngehnomwi Sarawi me wie doadoahk, maing Koht, mehlel nan pere wet Sahm, ntahn Sises en silehdi ehuehu mour. Blood, oh God, let the blood of Jesus cover every one of us, Lord. Wall fire of protection, Lord, en kapilpene kiht koaruhsie mehlel soangen wid ngehn imwintihti koaros me pahn soangen kohdohn pirapake, mehla oh kauwehla. Ni mwaren Sises, se ndaiong me sohte omw pwung oh manaman, ni manaman en mwaren Sises, you don't have any right in this place. Pwehki se sildier, ntahn Sises pereikitalahr oh sileikitidier. Ni manaman en mwaren Sises, mour kan koaruhsie, mohngiong kan, mwuterekda ni mwaren Sises. Ale sapwellimen Koht mahsen, wehwe, en kak wehwe, Ngehn Sarawi, komwi me at sounpadahk. Kawehwe wasa kan me sohte wehwe, ni mwaren Sises, en wehwe ni mwaren Sises. Siohwa Koht lapalap, kalahngan, se kapinga mwaromwi. Se kalahngankihong komwi koaruhsie, maing Koht lapalap. Iet kapakap me kupwuromwi en pweida, komwi en sansal, komwi en linganla nan area koaruhsie, nan pere wet, nan mour en koaros, ni mwaren Sises. In Jesus' name. Kitail koaruhsie en open oh koasoia wasa me ke mihmi en, nda, amen. Hallelujah. Kitail kihong Koht lapalap, lapalap en kaping. Glory Jesus. Sohte wasa me mwahu. Sohte wasa me kaperen likin mihmi nan limen Koht. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Korint, me wasa me Ngehn en Koht kin mwoalehdi iei wasahn maiau oh saledek. Eri maing ko, dahme I pahn wia senselki, dah kitail pahn senselki, dah kitail pahn saledengki, dah kitail pahn kapingki, dah kitail pahn koasoiahki kapinga Koht oh glory, hallelujah. Pwekida? Pwe Koht me kitail wie papah, ih Koht emen me ieias, Koht emen me momour, Koht emen me duduwehte sapwellime inou, ih Koht en inou, ih Koht emen me sapwellime inou sohte kak fail. Kitail aramas, kitail kin fail pak tohto. Kitail kin saloalopwoatala pak tohto. A Koht menet, Pahpa menet, ih Koht emen me sohte kin fail, sohte kin likamw, sohte kin saloalopwoatala, ansou koaros sapwellime inou ong kitail e duduwehte. Amen. Eri ma Koht loalopwoatehng uhk, Koht loalopwoatehng ie, a kitail anahne pil loalopwoat nan seiloak en mour wet. Kitail sohte lipilipil dahme kitail pass through wihk nekiero, pass through rahn aio, de awa ehu samwalahro, de minit 30 samwalahro. Maing, kitail patohdo mwohn silangin Koht nan kuloak wet pwe mie sapwellime inou, mie sapwellime mahsen ong kitail rahn wet. Amen. Mie sapwellimen Koht koasoandi oh pilahn oh mahsen me inenen iou ong komwi oh ngehi. Eri kitail kohdo ni mohngiong duhpengki, kaidehkin ngehi wiahte dipwisoun doadoahk, ni ei iaden oh pahn open towei, nin duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih me we are just a vessel. Eri kitail kohdo mwohn silangin Koht oh nopada, kawadahn mohngiong en kawehn Kauno Koht pwehki Ngehn en Koht ketin mwoaledier wasa ke mihmi ien. Eri oh nopada receive oh ale mahsen en Koht, oh dahme Kauno Koht mehlel kisiniei en Ngehn Sarawi, maing ko, kisiniei en Ngehn Sarawi me wie lullulehr, maing ko. Oh kisiniei wet wie lullulehr oh isihsikehr en mweredieng pohn koarusie ni mwaren Sises. Kisiniei wet en kalull, nin duwen Pwuhk Sarawi e mahsanih me mwaren Koht iei consuming fire. Eri kisiniei wet en kak lullul loalata. Kitail en kak lullulki kisiniei wet pwe ma sohte kisiniei en Ngehn Sarawi, kitail sohte pahn kak lullul. Kitail sohte pahn kak kesihnenda, kitail sohte pahn kak keimah, kitail pahn sansal oh kitail pahn namnamenek, kitail pahn masamasak. A ih pilahn en imwintihti ong kitail, maing ko. Kitail en namnamenek, kitail en sansaro, kitail en iaden rukuruk, kitail en mihmi nan rotorot, kitail en tengeteng nan dihp, kitail en wiewia dahme pein insenatail. Pwehki imwintihtio e pilahn ong kitail, e men pirei kitaildi, e men salih kitaildi, e men wai kasansong koarusie en rip off dahme iaden atail coat, de iaden likou me Kauno Koht kalikawihkin kitada. Amen. Eri me kahrehda nan marain kapw rahn wet, maing ko, wasa me komw ketiket ie, wasa me komw patopato ie, oh, hallelujah, pwehki Ngehn en Koht me wie lullul, komw dehr kakundi kisiniei en Ngehn Sarawi me tepdahr nan omw mour. A ma komw saikinte Ngehn Sarawi mwekid de iaden, Ngehn en Koht saikinte, kisiniei wet saikinte lulda rehmw, ke kin kakehn te pwang, ke kakehn te mehkot, ke still struggle loale. A ni manaman en mwaren Sises, in faith, in Jesus' name, I command right now in Jesus' name, let the fire of the Holy Ghost and rain down upon you in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name. Receive it by faith because the word of God says me sohte mehkot, sohte aramas emen kak, iaden, Kauno Koht sohte kak perenkihda mehkot ieu ma sohte pwoson. Eri Kauno Koht kin perenkihda mehlel pwoson en sapwellime kan. So, by faith, come in Jesus' name, come by faith, kohdo ni pwoson, alehdi dahme ahmw sang rehn Kauno Koht ni pwoson, oh ni omw kamehlele. Kahrehda riei, sohte lipilipil soangen irair dahme ke mihmi loale. Maing, a ma Koht kak kasaledekiehla, Koht sohte lipilipilki dahme ke kohdo, dahme ke lelohng nan seiloak en mour wet. Koht emen me inoukiong kitail nan pwuken Aiseia, me sohte lipilipil dahme Sehdan wiahiong nan mour. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Aiseia me imwintihtio kak kohdo rasehng lapake, ngirisekin lapake lap ieu. Me pahn kohdo pwehn soangen ngirisekin lapake wet, pahn kohdo pwehn kak lapake ilahsang, pwehn kak kamwomwala sapwellimen Koht aramas akan. Ahpw maing ko, pahn angisang, e kasalehiong kitail me sohte lipilipil ia uwen imwintihtio pahn kohdo rasehng ngirisekin lapake ieu, a Kauno Koht sapwellime inou mahsanih me God will raise up His standard. Amen. Koht pahn pwukada sapwellime kan. Ih me kahrehda maing ko, sohte lipilipil ia uwen loal, ia uwen ileile, ia uwen dohla, ia uwen tehlapin, ia uwen ia wasa Sehdan waikukala ie de kihukidihla pah de waikukala ia wasa. Sohte lipilipil maing ko, Kauno Koht still the power of the Holy Ghost e pahn resurrect pwehki Sises me ketin iasadahr, e ketin ieias. Ketiketer ni mwoalen, iaduwen oh, palimaun en Sahmo, wia loulou ki kowe oh ngehi. Eri me kahrehda kita anahne kehlail oh kommwad. Nan ansou me duwehte met Sehdan anahne lingeringer. Kahrehda e lingeringer, kita anahne kesihnenda sohte lipilipil. Solahr ansoun uhkihda pelien lamalam, solahr ansoun uhkihda iaduwen oh dahme ianlahr, oh ngehi sohpw iet ahi pahpa nohno kihdiong me pelien lamalam met. I sohte kak iang alam oh maing, kita pahn uh mwohn silangin Koht, sohte ansoun uhki pelien lamalam. Kita sohte kak uhki pelien lamalam, pwehki pelien lamalam sohte pahn komour kitala. Kauno Koht sohte pahn, iaduwen oh, mahsendo, ih mahsanih, okay, kowe en ka Catholic, ka tohrohrla. Okay, kowe en ka Pros, kowe ka pahn iang mwo. Kowe ka Efraim, ka pahn iang mwo. Maing ko, sohte ansoun pelien lamalam, ansoun uhkipene, ansoun iaduwen oh, kita anahne, iaduwen oh, humble, aktikitikla mwohn silangin Koht, nan ansou me duwehte met, kita anahne kohdo mwohn Koht, flexible. Ata mour, avail ata mour mwohn silangin Koht. Pwe Kauno Koht en kak doadoahngkin kita. Hallelujah. Kita kohdo mwohn silangin Koht, pwe Koht en kak doadoahngkin kita nan ansou me duwehte met. Kupwurmahk, maing ko. Eri kalahngan kihong Koht sapwellime inou, sapwellime mahsen me ketin duduwehte ong kowe oh ngehi, e pahn duduwehte kohkohlahte. Ih me kahrehda kita anahne kohdo, nin duwen ata wia ama ieu, rasaras ieu, naip ieu, kohdo nan avail. Naip sohte kin kohdo tangatang sili pwehki e men kohdo mweidehng soun, iaduwen oh, palapalo. Mweidehng Koht en doadoahngki naip wet pwehn pelehki, en wia dahme e men wia. Pwehki kupwuren Koht en kak pweida. Sohte pak ehu naipo oh amao kin kak akamaikipene, mehnia, ihs me kak pelehdi mwo, ihs me kak wiahda mwo. Soh, naipo mie ira pwukoa, amao mie ira pwukoa, meteo mie ira pwukoa. Ihte me kitail anahne wia, flexible mwohn silangin Koht. Mweidehng ah mour Koht en doadoahngki. Pwe Kauno Koht en apwadahr en doadoahngki irail kan me available. Irail kan me mweidehng ih arail mour. Eri me kahrehda nan marain kapw rahn wet, hallelujah, maing ko, kumwail kupwurmahk, ahpw ansou me Ngehnen Koht kin wia doadoahk, kitail sohte kak kauhdi. Kitail sohte kak kauhdi pilahn en Koht oh inowen Koht ong atail mour nan soahng kan, nan irair kan me kitail, dahme kitail pahn wia. Eri, pwe I en doula, hallelujah, kalahngan en Koht, kalahngan en Kauno Koht, I pahn pwurehngte doula nan dahme kitail koasoandi, kitail en koasoiahda rahn wet, koasoiahda, lesen me kasukuhlpe kan wiawiher kohdo, pwehki lesen wet mi, ke kak pwurala pwurehng kilang nan page o, leseno koasokoasoia repent and believe. I men tehnok kihda ehu wasa pwe I en kak kihsang nan ehu lesen me tentenekihn wahl wet. Ahpw pwehki e sohte kaunopada iaduwen oh lesen me nan mehko kitail en kak kilang, a ih me kahrehda irail kan re pahn sawaski, ke pahn pidoulong nan page ko kak kilang leseno. E koasokoasoia repent and believe. Ngehn Sarawi, komw ketin doadoahk nan ehu mour. Hallelujah. Repent and believe me koluhla oh wiliakapwala oh, koluhla, wiliakapwala oh kamehlele. Maing ko, repent, kitail en pwurehng pwurala pwehki kasukuhl ieu met me I pahn kupwurmahk, wasa kan me I sohte nohn kalehdi mwahu, pwehki mwein I nohn pitipitila ni tepeo. Oh mwein I pwurehng pwurala pil ehu karonge de pil ehu tehkitki, pwehki mahsen en Koht. Ah, I pahn doulahng nan lesen wet me koasoia repent. Repent and believe. Koluhla, wiliakapwala, oh kamehlele. De I pahn doadoahngki lepin lokaiahn wai o, pwe en ekis kawehwe, pwe en ekis sansal mwahu. Lepin lokaiahn wai o koasoia repent, re. Kitail tohn sukuhl kan, kitail kin ale nan ansou me kitail kin sukuhl. Ma ke pahn wiahda ntingihda noumw doaropwe ko, kilang omw sounpadahk ko. Ah, pwurehng, mie wasa kei me sapwung, ke anahne kapwungala. Ah pahn pwurehng kapwuredohng uhk, koasoia, de kak ntingihdi pohn noumw doaropwe, rewrite. Re, re, me I men koasoiahng kitail, repent, me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, kitail en pwurehng. Re, pil ehu, de pwurehng. Ah pent, e kohsang ni, kitail pahn pil ehu tehk mwahu, Pentagon, ma ke pahn kilang Pentagon, iei, iaduwen oh, nan temwen ihmw kan, nan kadoken ihmw kan e kin mwomwen shape en Pentagon. Eri e kasalehiong kitail me iaduwen wasahn lep lokaia wet repent, e kohsang lep lokaiahn Greek, metanoein, me iei the change of, kawekidekilahn mas loalatail de nan mohngiongitail, oh nan atail madamadau, me kin kasansalehiong ni mas likid de nan atail mwekid. Eri metanoein, e kasalehiong kitail, ih kawehwehn repent ni lokaiahn Greek. Eri e kesempwal ong kitail pwehki mwohn atail pahn doula oh koasoia repent, pwehki dahme Koht, oh dahme wasahn wadawad mahsen en Koht kak mahsanihki repent. Wasahki nan iren pwuhk scripture, wasahki ke pahn pil tehk, e koasokoasoia repent. Okay, pwurehng pwuralahng nin duwen pwehki repent e koasokoasoia pil ehu. Pil ehu, repent. Eri dahme Pwuhk Sarawi mahsanihki repent? Pwehki mehkot me ke wiahier, a ke pahn pil ehu wia. Ke sohte kak ahpwtehnte pahn wia, a e pahn ndahng uhk ken re, ken pil ehu. Pwe mehkot me ke pahn keriapak, de ke silipak kohla, ih me ke pahn, e pahn kak ndahki re, de pil ehu. Okay, pwuralahng nin duwen tepin kapikipik nin duwen Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nin duwen Kauno Koht e ketin kapikada aramas. Adam oh Ihp, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Senesis 1:26. Kauno Koht mahsanih, "Let us make man in our image." Kitail wiahda aramas rasehng kitail. Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi me mahmahsen. Nda kitail wiahda aramas rasehng kitail. Let us make man in our image. Pahnangidi sang, e koasoia, let them, me wehwehki karasepe, Kauno Koht wiahda aramas rasehng ih. Ahpw e mahsanih, let them rule and reign. Kitail kihong aramas pwung oh manaman en apwahpwalih oh sinsile. Oh, in Jesus' name, in Jesus' name. Ni manaman en mware, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, glory be your name, Jesus. In Jesus' name. Oh, the devil is not. Oh, glory be your name, Jesus. Glory be your name, Jesus. Glory be your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sehdan sohte, Sehdan nan lingeringer, mihmi nan lingeringer pwon. And I command you, devil, right now, in the name of Jesus, you don't have any right. So, sohte pwung oh manaman en access. Ni mwaren Sises, we plead the blood of Jesus in this place. So, doadoahngki manaman en mwaren Sises, ohng Sahm Sises. En kasilehdi, en kasilehdi, silehdi ni mwaren Sises, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory be your name, Jesus. Glory be your name, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Sehdan sohte men kitail en. So, Sehdan inenen salo, inenen salodahr, inenen kedirepwkidahr dahme wiawi, e pahn wia wanahka koarusie, en kedirepw seli. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory be your name, Jesus. Hallelujah. Oh, kalahngan en komwi, Jesus. Kalahngan en komwi, Jesus. Tamam. Kalahngan en komwi, Jesus. Maing kupwur mahk, maing kupwur mahk, kitail. Oh, continue, continue. Pwehki Sehdan kahng kitail en rong me kitail aramas, Kauno Koht kapikada kitail aramas nin duwen mwomwen ih, oh in his likeness, in his image, and in his likeness. Ih me kahrehda Sehdan songosong en wia wanahka koarusie, kitail, ia edeno. Hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht. Kitail sohte pahn tokedihsang, kitail pahn keep continue, kitail pahn doudoulahte. Sehdan sohte pak, wehwehki inenen lingeringer pwe e ese, wehwehki me sohte lipilipil, mahsen en Koht pahn kohwei, pwehki me mehlelo pahn kohwei, e pahn uhdahn kasaledekihala, pwehki ma mehlelo, kitail pahn alehda me mehlelo, me mehlelo pahn kasaledekih kitailla. Ih me kahrehda Sehdan, ih ah pilahn saliedi, ih ah pilahn ong aramas saliedi, pirapahla, kamaskuniala, katengehdi, pwehki ih ah pilahn ong aramas, e sohte men aramas en set free. E sohte men aramas en set free, me kahrehda, ma kowe oh ngehi kitail pahn set free te ma kitail pahn esehla me mehlelo. Eri me mehlelo kelehpw me pahn kak kasaledekihla kowe oh ngehi. Eri uwen e salohki me mehlelo, a ih me kahrehda, e wiewia wanahka koarusie, a pahn wiewia wanahka koarusie, ahpw maing ko, e mour karongorongehr mahsen en Koht, eri mahseno pahn kohwei pwurodo sohte tehn, ahpw uhdahn me kapwaiada kupwuren Koht. Ih me kahrehda, Sehdan wia wanahka koaros, pwehki dah, ia edeno, e lelehr ansou me kitail anahne repent, me kitail anahne repent, me kitail anahne pwurehng, pwurehng pwurala. Oh, Pentagon, kitail koasokoasoia Pentagon, pent, e kohsang ni lokaia, kohsang ni lokaia, wasa Pentagon, nan kadokenikihda shape en Pentagon. Eri e kasalehiong kitail on top. Me wehwehki, we need to go back on top where God created us to be. Eri Koht anahne kitail en pwuradahla, pwuradahla wasa me kitail kapikipikda kitail en mihmi ie, nan dewehte me Sehdan pirapahsang. Ih me sansalehiong kitail ansou me Koht wiahda kitail aramas, and that let us make man in our image, in our likeness, and let them rule and reign. Eri Kauno Koht wiahda kitail aramas, kamwerehkin kitailda lingan oh wahu. Ketikihong kitail, kitail en mihmi, kitail en nan dewetail, me sansalehiong kitail nan pwuken Melkahka 8:4 kohdi. E kasalehiong kitail, nan ansou me tohnleng kan koud me kitail pwuralahng nan Ipru, eisek pahieu, Ipru 2:6, 7, e kasalehng kitail koud en tohnleng kan, me sansalong kitail nan pwuken Melkahka 8. E koasoia dahkot aramas. Ni ansou me re kilikilang, re tohnleng kan kilikilang kapikipik en Koht, ansou me Kauno Koht wiahda soahng koaros, soahng koarosie, oh e kin mahsente, mahsente me koaros mie. Ahpw ansou me lel aramas, Kauno Koht piseriong, pwelipwelkihla nin lime kan pwehki ah doarkenen pwehl oh wiahkihda kowe oh ngehi. Ih me kahrehda tohnleng kan koasoia, dahkot aramas me komw ketin kupwukupwure oh loalloale, oh kesempwalki, aramas mwahl. Dahkot aramas, soangen kapikipik da ieu me Kauno wiadahr et. Oh komwi kelehpw me re pahn patopato pah. Eri pwehki Pwuhk Sarawio kasalehng kitail nan iretikitik limau, Kauno Koht mahsanih nan Melkahka 8, komw kak kadarepwe ih, e koasokoasoia me Kauno Koht pwil kitail pahnangin ih. Kitail aramas kapikipikda, pwilidiong nan position ieu de nan dehu ehu, me iei pahnangin Kauno Koht, pwehki dah, Kauno Koht, a kitail aramas. Ih mwomwen kapikipik en Kauno Koht ni ansou me kapikada kitail aramas. Eri kitail, Kauno, Pwuhk Sarawio mahsanih, eri komw kelehpw, Kauno kelehpw me kitail pahn mihmi pah. Kapikipik koarosie, pwehki dah, dahme kahrehda kitail, Kauno a kitail aramas. Kitail mihmi nan position ieu, ih me kahrehda lepin lokaia repent, e koasokoasoia kitail en pwurehng pwurala wasao nan kadokehu, wasa me kitail kapikipikda kitail en mihmi ie. Kauno Koht kapikada kitail en mihmi ih a kitail. Pwuhk Sarawio kasalehng kitail wasao sansalamwahu, e nda, komw kelehpw me re pahn mihmi pah. Dahkot aramas, pwe komw kelehpw ren mihmi pah. Me wehwehki kapikipik koarosie pahn mihmi pahnangin kitail. Me kitail ahneki pwuhng oh manaman koarosie nan apwapwalih oh sinsile. I kihsang ia wasahn wadawad et iei nan Senesis 1, ire 26. Koht mahsanih, let us make man, kitail wiahda aramas rasehng kitail, oh kitail kihong kih et, kih en authority, kih wet, kitail kihong aramas kih wet en pwuhng, ia edeno, manaman en kakaun oh apwapwalih oh sinsile. Eri pwehki aramas, Kauno Koht e ketikihongehr aramas pwuhng oh manaman koaros, a dahme sansalehng kitail nan wasahn wadawado, e sansalehr me imwintihti o pwedilong wasao nan Senesis 3. Iretikitik ehu koadohte pahn wadek wasahn wadawado, dahme tepel wia, e pwedilong oh ih koadohte pwehki Koht mahsaniher, let us make man in our image, in our likeness. Kitail wiahda aramas ni mwomwatail, ni duwehte kitail, ni mwomwatail, oh let them rule and reign. Kitail kihong aramas en ahneki pwuhng, en apwapwalih, kakaun, oh sinsile. Me wehwehki Kauno Koht e kilahr kih en apwapwalih, authority koaros Kauno Koht kihongehr aramas. Pwilikihdiengehr nan position ehu, e kihdiengehr nan position ehu, me pahnangin Koht, me sansal nan Melkahka 8. Eri me kahrehda Sehdan pwarodohng, nan Senesis 3, dahme Sehdan koasoia, e nda, eri dah, mehlelo pwoat. Mehlelo pwoat, me Kauno mahsanih, ma ke pahn kangada wahn tuhkehu ke pahn mehla. A Ihp koasoia, dahme koasoia, e nda, Kauno mahsanih, kohdi nan limau, me ansowohte me se pahn kangada, kohdiong limau, kene pwadek. Ansowohte me se pahn kangada wahn tuhkehu, se pahn mehla. A Sehdan pirer wasao, dahme koasoia e nda, likamw pwoat men. Ansou me ke pahn sapeikiangada Kauno, ke kang wahn tuhkehn, a ih ansou me ke pahn duwehla Koht. Ih ansou me aramas me dewelahr e pahn duwehla Koht. E manokehla me nan Genesis 1, Koht mahsanih me duweier. E kohlehr kih oh manaman, kih en manaman pwung koaros. Sehdan kohdo nan chapter 3, dene ke saik duwehte Koht. Kilang, pwe ke pahn kang wahn tuhkehn, dahme I rehsang uhk en, ih ansou me ke pahn duwehla. Pwe met, ke saik duwehte. Ih ansou me weie. Okay, pein ahi met, kaidehkin pein ahi ahpw inspiration sang Ngehn Sarawi. Aramaso ahpw nda, okay, ih ansou me aramaso ahpw kang wahn tuhkehu. Ansou me kangada wahn tuhkehu, ih wasao me Sehdan pitih kitail di aramas. Pitih di, ih ansou me Sehdan pitih di aramas en titi oh pwehki Kauno Koht nan chapter 1, Genesis chapter 1 verse 26, Koht mahsanih me aramas kapikipida, rasehng ih, ahneki pwung oh manaman en kakaun apwapwalih. Sehdan kohdo nan chapter 3 nda, ke saik duwehte Koht, ke pahn lao kang wahn tuhkehn, ke pahn duwehla Koht. Aramaso pil peikiong Sehdan, ih ansou me aramaso kang wahn tuhkehu. Maing ko, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Rom 6, 16, me dahme ke lidu ih, da ihs me ke dukiong de peikiong, ke wiahla lidu peh. Eri ma ke peikiong Sehdan, a Sehdan me wiahla, ke wiahla lidu en Sehdan. Kaidehn ke wiahla lidu en Sehdan. Sehdan me wiahla omw kaun, ke wiahla lidu. Wehwehki Sehdan kakaun uhk. Ansou me dukiongada Sehdan, wehwehki Sehdan, ke wiahla slave en Sehdan. Dahme Sehdan men wiahiong uhk, ke pahn wiahiong uhk. Pwehki da, ih ansou me aramas peikiongehr. Eri pwehki aramas eh peikiongehr Sehdan, a ih ansou me Sehdan control. E kihsangehr kih en manaman en pwung en apwapwalih oh sinsile. Oh pisikinehr aramas. Ih me sansal nan Rom 3, ire 23 e nda, all have sinned and fall short of the glory of God. Eri aramas ia edeno pwupwudisang de tohrohrlahsang lingan en Koht pwehki aramas wiahda dihp. Eri pwehki Adam oh Ihp ara wiahda dihp, a ih me kahrehda tohrohrpeseng, ieu ka tohrohrpeseng, separation, mehla ipwidiong pohn sampah. Mehla, ia edeno, ni ansowohte, mehla e koasokoasoia separation. Eri pwehki, ia edeno, katohrohrpeseng en nanpwungen Kauno Koht oh aramas. Pwehki Sehdan arail wialahr arail koht. A ih me kahrehda, Sehdan aleier pwung oh manaman, ih mwohdehr nan dewen aramas me konehng aramas en mihmi ie. Tamataman, kitail koasokoasoia pentagon de pent. Mwohdehr nan position me kowe oh ngehi, kitail konehng, me aramas konehng mihmi ie. Ih me kahrehda aramas pwupwudisang oh wiahla slave en Sehdan. Eri Sehdan uhd mihmi iaduwen o nan dewen aramas. Aramas titiak, kakaun, control, rule, ia dahme men wiahiong irail, abuse, selimwala aramas. Dahme men wiahiong e pahn wiahiong. Amen. Eri ih me kahrehda, pwehki dah, pirapasang aramas dukiong pwuhng o, kohiong aramas, aramas ale kihong Sehdan. Eri ih me kahrehda iaduwen o Sehdan kohlehr, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan keriaun Korint 4:4, ih me kahrehda Pwuhk Sarawi wasao koasokoasoia koht en sampah. E kihsang ia ah kohto? Sehdan kihsang ah kohto rehn aramas. Pwehki kitail aramas, kitail kapikipikda duwehte atail Koht, iaduwen o, mwomwen Koht. Eri pwehki e kihsang ah kohto, nin duwen Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me koht en sampah karotongehla mesen aramas kan. E kihsang ia mwareo? Souleng ko de iaduwen o aramas me pangehng. Re pangehng nda. Se pwukoa de pwehki aht peikiong Sehdan, kitail aramas pwukadahla Sehdan en mihmi nan dewerailo. Kih oh manaman koaros en apwapwalih oh sinsile. Pwuhng en manaman en mehkoaros pil kohiong Sehdan, Sehdan kohlehr. Aramas uhd mih pah, eri lududuhi. Ih me kahrehda kitail aramas ipwidi pahn manaman en dihp, pwehki Sehdan control. Ka ma sukunialahr aramas akan oh wia dahme men wia. Eri ih me kahrehda ansou koarusie Pwuhk Sarawio kasalehiong kitail nan lesson o, wasa kei wasahn wadawad o kasalehiong kitail repent and believe. Kitail en koluhla weliakapwala, koluhla weliakapwala. E sansal ong kitail nan wasahn wadawad kan, iaduwen o, pwurala kilang nan wasahn wadawad o, I pahn dahte oaralapihte. E koasokoasoia repent and believe, de koluhla weliakapwala pwe wehin Koht kerendohr. Me wehwehki dahme Sohn Pepdais lukulukwerki. E koasokoasoia koluhla oh weliakapwala, repent, me wehwehki go back to the original place. Kitail en pwuralahng nan uhdakatailo, e lukulukwer, dahme Sohn Pepdais lukulukwerki. Nan Madiu 3:2, repent and believe. E koasokoasoia kumwail koluhla oh weliakapwala. E lukulukweri sapwellimen Koht aramas akan. Pwehki dah, ansou me Sehdan mier wasao nan dewen aramas me konehng aramas en mihmi ie. A ih kahrepen pwoulahn Krais a mie. Krais pwoula, ketido, wiahla aramas ala. Pwehki dah, Koht ketikihong aramas pwuhng oh manaman. Kihong irail nan deweo. A ih me kahrehda Koht anahne wiahla aramas pwehn pwurala kapwurehsang Sehdan soahng koarusie me Sehdan pirapahsang. Koht sohte kak kohlahte ih kihsang Sehdan. Pwehki dah, ih Koht emen. Ma pahn kohla kihsang Sehdan, a en kawehla sapwellime inou, pwe mahsanier, let them rule and reign. Let men rule and reign. So men, aramas me anahne kohla kihsang pwe aramas me kihong Sehdan. Eri nin duwen kosonned, Sehdan anahne, aramas me pil anahne kapwurehsang pwe aramas me kihla. Eri ih me kahrehda Sises ketido ni sampah wiahla aramas me sansal nan Sohn 1:14, Sises wiahla aramas ketido ni sampah pwehn pwurala oh kapwurehsang dahme Sehdan pirapahsang. Eri ih me kahrehda Sises ketidohng sampah en wiahla aramas, soahng koaros process me Sises go through, soahng koarusie lokolok, pwoula, seridi, langada nin lohpwuo, seridi, oh Pwuhk Sarawio kasalehiong kitail, e sansal mwahu ong kitail nan pwuhken Episos 4:9, me Sises ketidihla, ma ketisang wasa keieu ileile, e ketidihla wasa me keieu pahdouluhl. E pil sansal mwahu ong kitail nan iaduwen o Madiu 12:40, me duwen nein aramas, sansal mwahu ong nan iaduwen o Sona, mwurin Sona, pwehki rahn siluh pwohng siluh, nan kapin iaduwen o, kapin sampah, a ih mwomwen nein aramas a pil ketido ni rasehng iaduwen o Sona. Me ketidilahr oh powehdier Sehdan, ih ansou me Sises ketido oh ketidihla, e sansal nan pwuhken Revelation de Kaudiahl 1:18. Sises ketidilahr oh ketikiher kih en wehin Koht. Amen. Sises ketikiher kih en wehin Koht ni ah pwuralahr oh kapwurehsang Sehdan kih o me sansal nan pwuhken Kaudiahl 1:18. Sises ketilahr oh adiasang Sehdan, pwe nin duwen e ketila kalokolok, seridi, iaduwen o, nin duwen aramas emen, ih pwurala ale kih me Sehdan pirapahsang, kapwurehsang pwuhng oh manaman, kapwurehsang sehr de position me duwen kitail aramas me kitail konehng mihmi loale. Ih me kahrehda Sises kapwurehsang lingan oh wahu me pil kamwerehkin kitail o, Sises ketilahr oh kapwurehsang imwintihti o. E ketikiher kih en wehin Koht. Eri ih me kahrehda Luk wet kasalehiong kitailehr, Sises mahsanih nan Luk 10, me manaman koarusie nan nanleng oh sampah mweimweiong uhkehr. Amen. Manaman en nanleng oh sampah mweimweiong kitailehr. Iahd e pahn mweimweiong kitail? Ansou me Sises kapwuredohr, e restore, e kapwuredohr. Ih me kahrehda Sohn Pepdais kohdo pwehn kaunop kitail, ih lukulukwer, e dahme koasokoasoia, e nda repent, me wehwehki pil ehu pwurala nan uhdakamwail. Kitail pwuralahng nan uhdakatailo, on top, pwehki Pwuhk Sarawio kasalehiong kitail nan Deuteronomy 28:13, me kitail kepikipikda kitail aramas en pah, oh kaidehkin aramas en pah. Kitail wiawihda kitail en wia head but not the tail. Eri ih kupwuren Koht ong kitail me ih kelehpw me kitail pahn mihmi pah, pwe kitail en apwahpwalih oh sinsile. Eri ih me kahrehda Sises wiahier sapwellime doadoahk, komwi oh ngehi, ma anahne repent, me wehwehki kitail anahne pwurala, kitail anahne pwurehng go back to our original place. Pwe ih wasa me Koht kapikada kowe oh ngehi kitail en mihmi ie, Kauno Koht ah kitail. Eri sansal mwahu ong kitail illustration ieu me sansal nan pwuhken Luk 15. Kasalehiong kitail karasaras en pwutak emen me salongala. E sansal mwahu nan wasahn wadawad oh kitail rongosangehr nan wihk nekiero kohdo. E mouren pwutak salongala oh kasalehiong kitailehr kahk en dahkot repent. Kahk kan me mwahnakapw menet de pwutak tikitik et kasalehiong kitail, e kasalehiong kitail ia wehwehn kohsang nan original place nan tehnpesen Sahmo, kohla oh lel wasao ahpw pwurehng pwuralahng nan uhdakeo. Me wehwehki e mihmier wasao, ahpw lel uwen ansou ieu e wiahda pilipil en kohlasang wasao. Eri mihla nan kelen pwihk, ahpw dahme keieu kesempwal ong kitail, kahk kan me e keid loale. E demand ah birthright, e demand ah me ah sohso. Ni ansou me semeo kihong pwalangpeseng sohso oh kihong ira. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me pwutak tikitiko wahda ah sohso, me wehwehki wahda nin duwen ah ese me ih me ahneki pwuhng oh manaman koarusie, e ese nin duwen e wia serien Koht, e wahda ah sohso, oh ih kahkeisang nan tehnpesen. E kahkidisang nan position, de nan dewe, me e konehng nin duwen e wia sapwellime. E kahkasang nan seren sapwellime, ih kahkala. Alialu kohla, Pwuhk Sarawi mahsanih me alialu kohla, lel uwen ansou ieu me duhpekla. E mwadongkihla ah peikan, mwadongkihla ah peikan. Ahpw lel uwen ansou ieu me Pwuhk Sarawi mahsanih me e netikilahr eh peikan ni mour suwed, e netikilahr soahng kan, soahng kan wehwehki e kihlahsang, wehwehki e empty. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me duhpek, lel uwen ansou ieu me duhpekla. Maing ko, ansou me pwutak tikitik et duhpeklahr, ahpw lellahng kolahn repen doadoahk, mwo e pahn wiahier doadoahk en slave. E solahr mwekimwekid en sapwellime. Pwehki ansou me mih nan tehnpesen Sahmo, ih sapwellime, ihte ruwes. Order, slave kan tang seli, lidu kan wiewia doadoahk. Ahpw Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, pwehki ah kahkasang nan tehnpesen Sahmo, kahkidihdo sang nan position, de nan dehu ieu, me Kauno, Sahmo pil loale, nan dewen sapwellime, ih kahkalahng pwehn kohlahn wiahperen. Eri ni ansou me kahkasang nan tehnpesen Sahmo, kahkala kohla oh duhpekla, kahkala oh kohla repen doadoahk, pwehki e duhpeklahr, netikilahr solahr mehkot, ih ia de nou doadoahk en imwintih, e kin rebuff, e kin pirapasang, e kin kawaisang dahme ahte. Ansou me pwutak tikitiko duhpeklahr, e sansalehiong kitail me e end up kohla peki doadoahk ih me re kilang nan wasahn kamwenge pwihk. Maing ko, nan kelen pwihk. Eri ansou me pwutak tikitik et kelehpwlahr oh mier nan dewen kamwenge mahn, de nan dewen pwihk, de wialahr soun kamwenge pwihk. E kasalehiong kitail, e pil sansal mwahu me e lel nan dewen kamwenge mahn, me iei nan dewen pwihk de soun kamwenge pwihk men. Oh pil pein Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr, ia de nou me e duhpek, uhdahn e inenen duhpek. Eri e mehmen iang kang kenen pwihk kan mwenge ahpw sohte kak kang, pwehki sohte me kihong. Oh kenen pwihk kau kelehpw. Pwurehng kapwurodohng kitail, riei, I sohte wehwehki ansou me ke kahkasangehr nan tehnpesen Sahmo mwo. Sahmo mwo, duwehte pwutak tikitiko, me kahkalahr, kolahr netikihla, kihong, mweidehng Sehdan en kihsang ah pwuhng oh manaman koaruhsie me Kauno Koht ketikihong kitail. Eri e kolahr oh mweidehng Sehdan, netikilahr, pangehngehr met, kihlahr soahng koaruhsie, ahpw kohla oh end up duhpek. Pwehki dah? Ansou me kitail sohla mihmi nan tehnpesen Kauno, pwehki tehnpesen Sahmo iei wasahn fresh manna. Iei wasahn pilawa, pwehki ih me pilawahn komour. Ih me pilen komour. Ansou koaros me kitail pahn kahkeisang nan tehnpesen Sahmo, nan presence en Koht, ansou koaros kitail pahn duhpekla palingehn. Eri ansou me duhpeklahr, dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, e mehmen kang, mehmen kang kenen pwihk kan. Io, Pwuhk Sarawi mahsaniher me kenen pwihk, kaidehn kenen aramas. Pwehki kenen aramas iei mihmi nan tehnpesen Sahmo. Kauno Koht me kin ketikihda kitail fresh manna. Pwe ih pilawa pwukat me pahn kamour kitail. Eri dahme sansal, e men kangehr kenen pwihk. Kenen pwihk kasalehiong kitail wasa samin. I sohte wehwehki dahme ke kangkang rahnwet. I sohte wehwehki ke mehnia dake ke lelehr. I sohte wehwehki ma ke net ansou wet ke saik mwein lel nan kelen pwihk. Mwein ke pil lelehr nan kelen pwihk. Mwein ke pil kak duwehte pwutak tikitiko me wia kamwkamwenge pwihk, eri ke duhpeklahr, ke anahne sawas. Ahpw dahme pwutak tikitik et kasalehiong kitail, e mehmen kang kenen pwihko, I sehse dahme ke kangkang. Ke kak kangkang mehkot konda, ai, I inenen mwamwenge mwahu, inenen kangkang pwohten kowe ape steak, kangkang mwahmw, inenen iou kono mwenge kan. Ahpw dahme kesempwal kitail koasokoasoia mwengehn palingehn. Pwehki kihda mehlel en kitailo iei ngehn. Eri palingehn kitail anahne mwengehn palingehn. Pwehki ihte wasa kitail pahn kihsang ie mwengehn palingehn, nan wasahn pilawa. Eri ia de nou nan presence en Koht kelehpw nan in the house of God, ih wasa kitail pahn diar ie pilawahn komour. Eri me kahrehda pwuhk sarawi kasalehiong kitail, me e duhpekla nan kelen pwihko. Maing ko, e duhpekla, ke duhpeklahr. Ma kowe emen me saikinte pwurodo, ma kowe emen me mihmi nan kelen pwihko, ma kowe emen me kohkohlahte, ke saik wekidek, ke saik wekidek. Ma ke kohkohlahte nan kelen pwihko, ma pil kowe emen me wia mihmier nan kelen pwihko, ke duhpeklahr. A ma ke pil kowe emen, kapinga Koht pwe mwahnakapwo kasalehiong kitail, e sohte kang kenen pwihko, pwuhk sarawi mahsanih me e men kang, ahpw sohte me kihong. A mie me, kakete mie me kangkangehr kenen pwihk. Kangkang kenen pwihk kitail koasokoasoia soahng kan me ke kangkang, dahme ke awiawdaudki, dahme ke awiawdehkin uhk me wia kenen pwihk, dahme soangen mwengeda me pahn kemehukala ren, soangen mwengeda me ke awiawdehkin uhk. Mwein ke kangkangala, mwein ih me ke kangkangala nsensuwed, kangkangala pahtou, kangkangala kailok. Mwein soangen mwenge pwukat, ke linglingeringer, ke kaikailok, ke iaduwen, liluwak, ke peipeirin, soangen mour kan pwehkida e kohsang ni mwenge me unhealthy. Ke kangkang mwenge kei me sohte mwahuwong paliwaromwen. Ih me kahrehda sohte mwahuwong nan ngenim. Pwehkida kenen pwihk kaidehk kenen aramas, maing ko. Eri ma ke kangkangehr mwenge kei de mehkot kei me pahn kauwehla tehnpesen Koht wet, ma ke kangkangala mwenge kei, ma ke, ih me ke perenki koasokoasoi mwahl, ma ke perenki koasokoasoia, ke sohte kangkang mahsen en Koht me pahn kihong uhk healthy, me pahn kihong uhk roson mwahu en palingehn. E sohte pahn mwahuwong paliwaromwen, pwehkida kowe kepikipik en Koht, kitail tehnpesen Koht. Mehlel Sehdan wiawi nan kak koarusie en kin kawetkitailla soahng kan soahng kan. Ahpw kalahngan en Koht, pwehki Koht menet me pwukihla kowe oh ngehi. E sohte sapwungala, e sohte pwandala, ih me e lukulukwer nan pwuhk sarawi kasalehiong kitail, e sounpapidais en da, repent, kitail pwuralahng nan uhdahn kitailo, kitail go back to the original place, on top, pwe kitail kepikipikda Koht me kitail pahn mi pah. Eri ih me kahrehda Sehdan, Sises kalowedier pwuhng oh manaman koarusie en kohieng kitail. Eri ma ke mihmier nan kelen pwihko, ke saik kahkolong, ke kangkangehr kenen pwihk, maing ko, e sohte sapwungala, riei kompoakepahi. Riei kompoakepahi, e sohte sapwungala. Koht, limen Koht, Sahmo, lime, kohpeseng awiawi. E awiawi dahme kesempwal nan mouren mwahnakapw tikitik et. Me keieu kesempwal, ansou me duhpekla, e mihla nan kelen pwihk, duhpeklahr wasao, soahng ehu me mwahnakapwo wia, e koasoanehdi oh mengimengloalki loale, e koasoia, nan tehnpesen Semeio, mwenge tohto mie rehn nah lidu kan. A dahme I pahn mihmihki nan kelen pwihk et oh ngehi duhpekla oh mehla wasaht? A dahme I sou wiahkihda ei pilipil rahnwet oh ngehi pwurala? A ih me koasoia, rahnwet, a ih konda rahnwet, kaidehk lakapw. Mwahnakapwo koasoia, rahnwet ansou wet I pahn pwurala, uhda oh ngehi pwurala. E uhda oh ih pwurala rehn Sahmo. Maing ko, pwehn kak, pwuhk sarawi kasalehiong kitail me dohte Sahmo kihpesengehr lime kan, me wehwehki rahn koaros, ni rahn, ni pwong, Sahmo awiawi iaht sapwellimehu en pwurodo. Kilang sapwellimehu, ni ansou me pwurodo, e kasalehiong kitail me nda, I pah, me lao I solahr rehn, kilang ih me dipan, kilang ih me iet kan, kilang, iei saminlahr, udahn ih, soangen dihp da me ke wiahda, soangen samin da me ke pil wia, soangen samin da me ke pil mihla loale, maing ko. Koht menet sohte, Koht menet me kitail wia papah, ih Koht emen me limpoak, Koht emen me duduwehte sapwellime limpoak. Nan soang kihpene dihp me ke wiahda oh sapwung, sapwung kan ko pwil nan limpoak en Koht. Pwe pwuhk sarawi mahsanih me limpoak en Koht ileile sang, iaduwen, ileile, e loal sang kapinmadau, e tehlap sang mesenleng oh kapinleng. Kitail sohte kak songedi limpoak en Koht. Eri wahdo ahmw sapwung kan sohte sapwung ieu, maing ko, me Koht sohte kak mahkohng. Koht kin mahkohng kitail, ahpw ih me kesempwal ong kitail rahnwet, ma I mihmi nan kelen pwihko, ma I kangkang kenen pwihk, ma kitail kangkang mwenge me sohte mwahuwong, healthy ong palingehnitail. Mie mwenge me healthy. Kitail kak pwurodo, ih me e koasoiahki repent. Let's go back to the original place. Kitail pwuralahng nan uhdahn kitailo wasa me Koht kapikada kitail en mihmi ie. Kitail en pwurala wasao, pwehki ih wasa me kitail pahn mwenge mwenge mwahu ie. Ih wasa me kitail pahn kangkang pilen ko, nimnim pilen komour, aliale pilawan komour kan. Oh ih wasa me kitail pahn kak momour, oh ie doadoahngki atail pwung oh manaman. Eri ansou me pwutak tikitiko, e id ni kelen pwihko, ih kesihnenda ni kelen pwihko, wiahda koasoandi oh pilipil, mengmeng loaliki loale, ih koasoanehdi me I pahn turn, I pahn koasoanehdi eri mas loale, pwurehng kawehwe metanoein, wekidekilahn mas loale oh nan madamadau me sansal ni mwekid. Maing ko, ma ke men koluhla oh weliakapwala, ke mihmihte ni kelen pwihko, sohte mehkot ieu pahn wekila nan omw mour. Ke pahn kangkangete kenen pwihk kan. Ke sohte kak nda me ke solahr men kangkang kenen pwihk, a ke mihmi ni kelen pwihko. Ihte mwenge me ke pahn kangkang en mwo. Eri ihte wiepen kitail pahn kak solahr kang soahng kan me kitail anahne kangkang. Me Sehdan pitihkin kitail me ih mwenge me pahn kamehkitailla, kawehla tehnpas wet. A kitail duwehte pwutak tikitiko me kasalehiong kitail kak en repent. E lel wasao, turn, ih pilada koasoanehdi loale, nan ah madamadau, mas loale, oh ih kasalehda ni ah mwekid. E turn from wasa me mihmi ie, ih sohpeilahng iaduwen oh ni tehnpesen semeo, ih pwur. Ansou me kohkohlahngete rehn semeo, Sahmo nda pahn peren, pwehki da, nei pwutak me salongalahu pwurodohr, me melahr a pil mourdahr. Eri Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, sansal mwahu mehlel, me lapalahn kamadipw ieu wiawi. Lapalahn kamadipw ieu wiawi. Pwehki da, peren en Sahmo, pwehki nah sapwellime e pwurehng pwurodo. Sahmo Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Luk 15:7, me nanleng pokon kin perenkihda pwurodohn sapwellimen. Eri maing ko, ma pil mehte men me wiahda pilipil en pwurodo, ke medewelahr nanleng pokon pahn ngisingiskihla arail peren oh kapikaping. Pwehki da, pwehki wekidekilahn, turn, repent en aramas emen me sohpeisang ni kalahngan pwihko oh pwurodohng nan tehnpesen Sahmo. Me nin duwen Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitail me ih wasao me Kauno Koht kupwurki kitail en mihmi ie, pwe kitail kapikipikdahng kitail en mihmi wasao. Eri, maing ko, I men pwurehng kangoange kitail koarusie, ma ke mihmi eri wasao, hopeless lahr, solahr omw koapworopwor, ke medemedewehr me Kauno solahr kak karonge uk, ke milahr nan iaduwen oh soangen irair kan, sohte lipilipil soangen iaduwen oh kehn audek en dihp, de sohte lipilipil soangen dahme Sehdan songosong en wia pwehn iaduwen oh pitihkin uhk. Maing ko, I men encourage kitail koarusie, ma kitail iaduwen oh mihmi wasao, kitail sohpeida, kitail pwurodo, let's run to God. Ih me Sises mahmahsanih nan Madiu 11, e nda, come, e nda, kumwail kohdo kumwail koaros me pwangadahr oh toutoulahr. Kumwail kohdo reh, I ahpw pahn kakommoaleih kumwaildi, I ahpw pahn kihong kumwail mehn wisik me marahra. Pwe kumwail toutoulahr, kumwail doupeklahr, kumwail men mwengadahr, e kumwail kohdo reh. Eri soangen kak pilipil ke pahn sohte kak wekila ma ke mihmihte ni kalahngan pwihko. Ma ke ndindahte me pilipilahnehte, pwe I men wekila, uhdahn I men repent, uhdahn I men solahr kang, uhdahn I solahr men ale soahng ka, ke sohte kak maing, pwe ke mihmihte ni kalahngan pwihken. Ma ke pahn sohpeisang oh wia kak en pwoson, ke kakehr kohdo, maing ko, nanleng pokon wauneki omw pilipil. Eri me kahrehda kitail pwurodohng Sahmo, pwe pahpa menet wia pahpa mwahu men oh limpoak ansou koarusie. E onopadahr, lime open, en kak accept, en kak alehkitailda. Pwe he's longing for your relationship. E inenen miss uhk, e miss ah relationship ong nah kan. Ih me kahrehda pwurodo, run to your Father. Tangodohng pahpa, pahpa menet. Pwehki ih me e anahne kitail, e anahne kitail, e miss kitail. Sehdan wiewiahier wen ah kak koarusie, Sehdan pahn miss omw service. Eri kadehdehpa Sehdan, tangodohng pahpa menet, me wiahiong kitailda, me poakepoake kitail, me menapwalih kitail. Riei kan me kapai, sohte lipilipil wasa me ke mihla ie, soangen irair da me ke mihmi loale, ia uwen doula me Sehdan soangen waik kitailla loale, ia uwen loaledi lahn me Sehdan soangen pull kitaildilahng loale. Maing ko, Koht menet, sohte mehkot apwal reh. Kowe me pahn wiahda pilipilo, ansou me ke nda, iet ngehi maing. Wia kak en pwoson wasa ke mihmi ie. Wiahda omw pilipil, sapeng malipilipil en Koht wet, Sises mahsanih kohdo rehi. Wiahda omw pilipil rahnwet, nda, iet ngehi maing. Kauwada pehm kan ni pwoson. Ko lokaiahng Kauno. Lokaiahng Kauno Koht pwe ketiket wasahn, Ngehn Sarawi ketiket rehmw, e mihmi wasahn, onopadahr, awiawi iahd ke pahn sapeng. Nda, iet ngehi maing. I onopadahr, I koasoanedier loale iet, I koasoanedier nan ei madamadau me I pahn pwuralahng Semeo. Kohkaskin nda, kakala, pwurehng kakalahng nan tehnpesen Sahmo. Kohdo patehng, kohdohng Kauno, lukweriong ih, nda, Maing Sises, iet ei mour. Menlau alasang ie nan kapakap wet. Ih wiepen atail pahn repent, mweidohng Krais atail mour, koluhkihla atail mour, nda, Maing Sises, kalahngan en komwi. Iet ei mour, iet ei mohngiong. I wia aramas dipan emen. I salongala. I wiahda dihp. I mihla nan dewen kamwenge mahn. I mihla nan mour samin. Menlau mahk ong ie. I wadohng komwi ei mour. Ketilong loalei. Wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. Amen. Maing ko, ma ke wia kapakap wet, ahnsowohte me ke wia kapakap en ni pwoson, Krais ketiketier loalomw, ke wiahla serien Koht. Serien Koht men, ansou me ke wiahla serien Koht, Kauno Koht kaduhpwalihkin uhk, dier kalkawiadahr rope, kiheng ring wet, iaduwen oh authority pwung oh manaman, Kiheng, pwurehng uhk en omw rihng, kiheng uhk en suht, ke solahr wia slave en imwintihti o, ahpw ke wialahr sapwel, ke pwuralahr rehn Sahmo. Ke wialahr sapwellime, kaidehn ke wialahr, pwe ke wiahier sapwellime sang nin tepin kepikipik. Ahpw ke pwurehng pwuralahng rehn Sahmo. Eri ma anahne omw relationship, koasokoasoiong ih, mwengemwengehn palingehn, wadwadek noumw pwuhk sarawi, ma sohte noumw pwuhk sarawi download app en pwuhk sarawi nan noumw sehlen de dah, sohte lipilipil, pwainda noumw pwuhk sarawi pwe ken kak iaduwen mwengemwengehn palingehn sang loale. Pil kohla nan wasa kan me kin iaduwen, me pahn kakairada palingenomw. Patehng, ma ke kin iang patohlong nan kaunopada group, irail ohl en Koht, ohl en Koht kan me kin kamwkamweng, me Kauno Koht wie doadoahngki pwehn wie kamwkamweng, kakairada palingehn kitail. Eri patehng koaruhsien me iaduwen, sewesewese kitail, dahme doadoahk en Kauno Koht, anahnen kapakap soahng kan, kitail patohlong loale, kitail iang pwehki kitail mihmier iaduwen, nan tehpisen Sahmo, oh Kauno Koht pwalih kitaidier, oh Kauno Koht poakehng kitail, oh mie sapwellime pilahn oh koasoandiong ah mour, kahrehda ke dehr mweidehng imwintihti o, pwe e pahn kohdo piti kitail seli soahng kan, soahng kan, pwe e pilahn en kawehla atail mour ahpw kapinga Koht pwehki kitail, kalahngan en Kauno Koht pwehki kitail piladahr, ma kitail pahn papah Kauno, kitail piladahr kitail mihmihdiong nan sapwel, nan dewatail me kitail kapikipikdahn kitail mihmi loale. Eri kalahngan en Kauno Koht, Kauno Koht en kapaiada amwail mour nan soahng koaruhsien ni mwaren Sises. Kitail leweno, kitail kapakap. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan, kapingkihong komwi mour koaros, mohngiong koaros me kohdohng komwi nan mwaren kapw rahnwet, koaros me rong, me pil pahn kohdo rong mwuhr, Sahm, sapwellimomwi mahsen kadehde nan Aiseia me omwi mahsen pahn kohwei, pwurodo sohte pahn kaihip, ahpw e pahn kapwaiada kupwuromwi. Ih me kahrehda nan kuloak wet Lord, se kapingki kalahnganki sapwellimomwi mahsen ong kit, me kasalehiong kit Sahm Lapalap, me se anahne pwuralahng nan iaduwen uhdahn kat. Se kapingki oh kalahnganki komwi sapwellimomwi popohl, limpoak, maiau, saledek, me sansal nan mour en emenemen sapwellimomwi kan. Ni manaman en mwaren Sises, kasilehkihdi emenemen nin ntahn Sises. Sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte, se kihong komwi lengahn wahu, kaping koaros en kohwong komwi. Ni mwaren Koht ieias Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwuramwail koaruhsien, oh kaselehlie, maing ko, oh kalahngan, kalahngan ong lien Koht akan, ohl en Koht akan me wie sawasawas, mehlel, sewesewesehkin kitail page wet, pwehn wia mehn kapai. Kalahngan en kupwuramwail koaruhsien, Koht en kapai kumwail. Amen.